Атуристтә бизнес адунеи аҿы зегь раасҭа ахашәала аазгақәо ирхыԥхьаӡалоуп. Уи иҟанаҵо ахашәала 7%-к шьақәнаргылоит адунеитә капитал зегь аҟны. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Шәара ишеилышәкааз еиԥш, уахатәи ҳтема азкуп акурорттә сезон. Ишԥаҟоу уи аусхк аҿы аҭагылазаашьа, ҳабанӡазыхиоу аԥсшьацәа рыдкылара? Астудиахь иааҳаԥхьеит Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистрра аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба, Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Мирон Чалмаз, Риҵатәи амилаҭтә парк ахьчареи арежими рзы аҟәша аиҳабы Витали Дарма. Бзиала шәаабеит. Аԥсны акурорттә сезон иалагоит ҳәа иԥхьаӡоуп июнь мза инаркны. Ҳара еснагь ишаҳдыруаз, апрель мзазы ҳәа акәын, аха уажәы акурортқәеи атуризми рзы аминистрраҿы абас дыриашеит. Аха егьа ус акәзаргьы, официалла иаартызаргьы, иаартымзаргьы, Аԥсны аԥсшьацәа аҭаахьеит, рхыԥхьаӡарагьы, нас, зынӡагьы имаҷымзар ҟалап, ишырҳәо ала. Убри аҟынтә, ҳаиҿцәажәара хацыркуа, Асҭамыр, шәара шәахь азҵаара сымоуп. Ҵыԥх иаҳҳәап, ахыԥхьаӡарақәа ҳрылацәажәозар, ҵыԥх Аԥсны шаҟаҩы аҭааз ҳашәҳәар. Ҭабуп даараӡа ааԥхьара ҳашәҭаз. Абра ишышәҳәаз еиԥш, акурорт мшқәа ааины иҟоуп. Уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь ҳазегьы Аԥсны иқәынхо ҽаанбзиала ҳаибаҳҳәоит. Егьыс иаҳҳәозар, нас, аҵыхәтәантәи аамҭазы аан иаҳбаратәы иҟоуп, иара аԥхынра мшқәа иаанӡагьы Аԥсны иаҭаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Избан акәзар, Аԥсны аԥхынра амшын ҭаларада егьыс иаҭаауа, агәаҳәара змоу Аԥсны иаҭааратәы, ирбаратәы иҟоу аҭагылазаашьа рацәоуп. Избан акәзар, ара иҟоуп ауахәамақәа, ара иҳамоуп шықәсык иналаӡаны аус зуа ихаҭаауа аҭыԥқәа, уи Афонтәи аҳаԥы, иара иаҳгозар Аҟәа ақалақь аҿы иҳамоу амузеиқәа, уи адагьы анаука иадҳәалоу аботаникатә баҳча, нас амаамынқәа иахьатәи аамҭазы аҳан иҭакны ихрымоу убра аҭыԥ, иаҳҳәозар, НИИЭПиТ ҳәа изышьҭоу, нас иаҳҳәаргьы ҟалоит абжәы, уажәы ааигәоуп Аԥсны Ахада, аминистр реилазаараҿы рхы алархәны Очамчыра араион, аҳаԥы ҿыц иахдыртыз, убрагьы асасцәа ҭааит, ирбеит, уигьы шьҭа ҩышықәсаҟа аус ауоуп, убрахьгьы ицо рацәоуп, нас еиҭах исҳәоит, ауахәамақәа рацәаны иҳамоуп, акресан ныҳәақәа иадҳәалоуп. Саҭамыз, уи зегьы ахәаԥшцәа ираҳҳәахьеит, ҵыԥх шаҟаҩы аҭааз ахыԥхьаӡара сашәҳәар, анаҩсыз Иаҭааз ҳҳәозар, 1 300 000 рҟынӡа еиҳауп иаҭааз Аԥсны. Ара иаҳҳәароуп, ҽнактәи аус ҳасабла Аԥсны иаҭаауагьы рхыԥхьаӡара ыҟоуп, зыԥсы зшьаз Аԥсны, иаангылаз, аԥсшьарҭа ҩнқәа рҿы иаанҿасыз, егьыс ҳажәлар ишаҳдыруа еиԥш, ауаҭахқәа рызҭо убарҭ рҿгьы иаангылеит, рыԥсы ршьеит. Сынтәа иаҳҳәозар, Очамчыра араион аганахьлагьы убрахьгьы, ҵыԥхгьы, сынтәагьы убрахьгьы иаҭаауа рхыԥхьаӡара ацлара иаҿуп. Акурорттә индустриа аҟынтәи ҵыԥх аҳәынҭқарратә биуџьет шаҟа мааҭ аланагалеи? Ус хаҭала атуризм аганахьла шаҟа биуџьет аланагалеи ҳәа аҳәара цәгьоуп, избан акәзар, ус иушозар, ара еидҳәалақәоу рацәоуп, ара атранспорт ыҟоуп, ара ақыҭанхамҩа ыҟоуп, егьыс ааглыхратә иаҵанакуа иҳамоу рызегьы аекономикала, аԥарала, аԥсшьацәа иаарго аԥара даара ирацәоуп, уи Аԥсны аҿы иубаратәы иҟоуп. Иаҳҳәозар, ҽнактәи аԥсшьаҩы иахьа инихо, ҳара иаҳԥхьаӡо ҳмониторинг ҳасабла, 1000 мааҭ рҟынӡа иҟоуп. Ԥсшьаҩык Аԥсны 10 мшы рҟынӡа дыҟоуп, ус иаҳгозар, аԥхынра мшқәа иҳамоу инихыз иаҳҳәозар, 10 миллиардк рҟынӡа Аԥсны аԥара ҭаргалоит. Уи нас, ишыжәдыруа еиԥш, ма аекскурсиа программақәа рҿы иаанрыжьуеит, иара уи адагьы акра асасааирҭақәа рҿы иаанхоит, нас акра акаҳуажәырҭоума, егьырҭоума иҳамоу, убарҭ рҿгьы иаанхоит. Егьыс асасааирҭақәеи, иаҳгозар, атуризм знапы алакыз ҳалацәажәозар, 300 миллион инеиҳаны абиуџьет иаларгалаз ыҟоуп. Егьыс ҳалацәажәозар, ҵыԥхтәи Аԥсны Ахада, апарламент ирыдыркылаз ақәҵарала, Риҵатәи аиҩхаа ашәаԥсара иҳамоу, Афонтәи аҳаԥы уҳәозар, Риҵатәи иаҳгозар, 80 миллион рҟынӡа абиуџьет иаларҵаз аԥара ыҟоуп. Уи арҭ ахаҭарнакцәа ара итәоуп, уи иҳарҳәоит дара. Урҭ иршәызуп, урҭгьы ирҳәоит. Иҭабуп, ари азҵаара иҵегьы иацысҵар сҭахуп, аха нас шәаҳазыхынҳәып. Уажәы егьырҭ ҳасасцәа, шәара шәахь сиасуеит. Мирон Михаил-иԥа, уажәы абарҭ ахыԥхьаӡарақәагьы ҳанрылацәажәо, ҳтәыла акурорт ҳаналацәажәо, зегьы раасҭа аҭыԥ хадақәа аанызкыло Афон Ҿыцтәи аҳаԥи Риҵатәи аҳәырԥсареи роуп. Мирон Михаил-иԥа, Афон Ҿыцтәи аҳаԥы ҵыԥх шаҟа ҩаҭааи, шаҟа ԥара шәырҳаи, уи аԥара зықәхарџьыз, Афон Ҿыц ақалақь аҿиара аҟынгьы нас шәабанӡацхрааи? Нас иаҳҳәап, уи писала иуԥхьаӡозар, иаҳзааит 400 нызқь рҟнынӡа уи пис иаҳзааз ыҟоуп. Уи иҟанаҵоит 200 миллион рҟынӡа, почти, нас, умак агым аԥара ҟанаҵеит. Уаантәи абиуџьет ахь ишәан аналогқәа 57 мааҭ рҟынӡа. Уи адагьы, нас, ақалақьи араиони рҟны ацхыраара ҟаҳҵоит. Убра иҟалаз уажәы сышәзаԥхьоит. 35 миллион рҟынӡа ацхыраара ҟаҳҵеит ҵыԥх, ашҵыԥхтәи ашықәс ала ақалақьи араиони аҟны. Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсараҿы аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Ну, Риҵа абри шықәсыки бжаки раахашьҭи аус сеизуеижьҭеи убра, ҵыԥхтәи уҳәозар, ҵыԥх, нас, абри ашықәс рызегьы уажәы, нас, ара шәызлацәажәо иоуп, ҵыԥх иҟаз, ианыҟаз, еиҿырԥшыгас иҟаҳҵазар. 600 нызқь ирзынаԥшуа ауаа Риҵа ихалеит. 600 нызқь ирзынаԥшуа ауаа ихалаз аҿынтәи абри КПП ҳҳәоит, нас, иахьа КПП аҿы 184 миллион аԥара КПП ахьӡала аҳәынҭқарра иалаҳгалеит. Нас арендаторцәа ҳазҿу, нас, Риҵа, уара 11-12 точка ыҟоуп, урҭ рҿынтәи 7 миллионк. Иааԥҵәаны иуҳәозар, 190 миллион иалаҳгалаз аҳәынҭқарра. Убри 190 миллион иалаҳгалаз аҿынтәи 100 мааҭк аӡәы иҿынтәи Гәдоуҭа араион, агород, нас араион азы ҳиаанхоит. Нас аналогқәа, нас, иахьа ижәдыруа шәызегьы, апенсионный ҳҳәома, аземельный ҳҳәома, анахь-арахь рызегьы ааугозар, абри 350 мааҭ рҿынтәи ҳарҭ убра илаҳхо, ҳа ҳҿыҵәҟьа иаанхо 100 мааҭк роуп. Убригьы 100 мааҭк ҟала иҟамла. Убри иалагӡаны ҳарҭгьы, вот, абри шықәсыки бжаки раахашьҭи иҟаҳҵахьоу рацәоуп, но иҟаҵатәугьы иҵегьы рацәоуп. Иҟаҳҵахьоу ҳа уахәаԥшуазар иахьа, абри Голубое озеро инаркны, нас уа ауаа ирбоит амҩақәа, абри берегоукрепительные работы ҳарҳәоит, нас, амҩақәа хуршәшәыроу, сынтәа январ 3 рзы ҳәа 21, 22-тәи километр аҿы ахаҳәқәа икаҳаз абри нас сынтәа иҟаҳҵаз ауп. Убригьы убра 7 миллионк изынаԥшуа ицеит. Ҵыԥх амашәыр ҟалеит убра, нас зегьы ишәаҳаит, ижәдыруеит. Асаби ҳәа дсабиаӡамызт, 4 шықәса зхыҵуаз ахәыҷы, аӡӷаб хәыҷы дҭахеит, нас, амашьына авариа ахьыҟалаз аҿы. Убраагьы даараӡа амҩа маншәалаӡамызт. Убраагьы, нас, ирацәаны иҟаҳҵаз ыҟоуп, аха урҭ иҟаҳҵақәаз уажәы рызегьы еиқәыԥхьаӡо уалагар, уи зныкымкәа-ҩынтәымкәа иаҳҳәахьеит, иара егьиашаӡам, аха иааԥҵәаны иуҳәозар, абри шықәсыки бжаки раахашьҭи 100 миллион атехника иааҳхәази, абарҭ ашьақәыргыларатә иҟаҳҵахьоугьы 100 миллионк ирзынаԥшуа убас аусқәа мҩаԥаагахьеит. Уа абыржәы, уажә сынтәатәи ила иаҳҳәозар, ҵыԥхтәи иаҳа ҳалацәажәоит уажәы. Сынтәа ашҟа иаҳкузар, абыржәы асфальт ықәҳҵаран ҳаҟоуп 7 миллионк рахә. Ҵыԥх... Иабауеи? Амҩа аремонт, ямочные работы ҳәа иашьҭоуп, нас, уи. Егьыс абри атуннельқәа рҿы сплошной ҟаҳҵоит. Егьи Риҵа ухҩалагыло убраагьы сплошной 200 метра. Абас нас иахьа нас иҳамоу ала, иҳамазар иҵегьы, ани, ԥара мыжда ҳамазар, иҵегь иҟоуҵаратәы ыҟоуп, аха хәыҷы-хәыҷы иҟаҳҵоит. Ҳарҭ абыржәы, абни аӡын иҟалаз азы ҳа ԥара ҳамаӡамызт. Ԥара ԥшааны, кредит ганы-гьыны убас ауп изыҟаҳҵо, акәымзар ҳарҭ уже ауал ҳақәуп абарҭ дара астроительцәа рҿы. Ауал ҳақәуп, аха уи аӡәы мызкы ҳаиҳәеит, аӡәы мчыбжьык ашьҭахь, аӡәы ҩымз рышьҭахь, нас, абри аамҭа иалагӡаны иаҳшәоит, егьуеит, ҳабас ҳаицәажәаны егьына ауп изыҟаҳҵо рызегьы. Аха убри, нас, ауал иҳақәу иара иааигәышьоит, иара изааиуа аадыруеит, аха иахьа ус иуҳәозар, абри Риҵанӡа, нас, хар амаӡам, иара Риҵагьы абыржәы ирацәаны аусқәа ҟаҳҵеит, убра 125 кубов ҳазырҳәо еиԥш, абетон иҭарҭәаны, уи изахәҭоу еиԥш, иахьӡи, аихатәы сеткақәа аҵаҵаны, егьина 25 сантиметр иуҳәозар ашәпара аҭаны абетон иқәҳҵеит. Уа берегоукрепительный ари аахьи, ара ҳганахьала, аресторан аганахьала, ашықәс анҵәамҭазы ҳәа иҟаҳҵеит. Уажә ҳаԥхьаҟагьы иҟаҵатәу инахьи аганахьала иҟаҳамҵар ҟалаӡом, избанзар, адгьыл бганы аӡы иаалаҳар иаҿуп. Абас иҟаҵатәу рацәоуп. Егьыс Риҵоу, ахыҩахасоу иахьа унахәаԥшыр, даараӡа ирацәоуп иҟаҵатәу. Асервис аганахьала иҿыцу ҳәа акыр рыдыжәгалома? Уи, убри аус, иаҳа рҽеира аус адыжәулома? Ну, асервис аганахьала ҳарҭ нас уже официантцәагьы роума, поварцәа роума, егьиума, ҳарҭ нас ҳподчиненцәа ракәӡам, егьыӡым, аха излауала рылабжьара ҳаҿуп, раҳәара ҳаҿуп. Иҟоуп, нас, ус хәҷык нарушениеқәакгьы, нас, абра уже рызегь ирдыруеит иара Риҵа, ҵыԥх абра, нас, асервис аганахьала анышәҳәа. Аӡәы аԥсыӡ даҳәеит, аԥсыӡ дызыҳәаз афорель сышәҭ иҳәеит. Афорель захьӡыз 5-6 минуҭ раамышьҭахь иааганы аԥсыӡ нықәдыргылеит. Уара, сара, иҳәеит, афорель ауп сзыҳәаз, ари иааугаз иаракәӡам, ҳара сабасқәагьы иҟоуп, егьоуп, аха уарагьы, уара аԥсыӡ уаҳамҭеи, уаҳа иуҭаху, ҳара сабасқәагьы иҟоуп, нас иахьа иаадыргәышьоит, нас аус зуагьы ҳазегь ауаа ҳахҭҟьароуп. Ауаа рацәажәашьагьы даара ихадоуп убри. Убри ауми раԥхьа инаргыланы узхәыцша, убри ауми иаҳа аиҿкаара, аха, ну, есышықәса аиӷьхара иаҿуп, абыржәы ажәааигәа, нас, ҳарҭ еизганы, егьына ҳрацәажәон аус зуқәоз, амолодежь рацәоуп, нас, ухы нархәаԥшуагьы рбызшәа бзиоуп, егьи хәҷык аламыс, есааира аламыс иаҳа хәҷык еиҳахо иалагеит. Уи аламыс ауп нас ҳарҭ ҳзааӡаз, аламыслоуп адәы ҳзықәу. Сгәы иаанагоит уи нас хәҷы-хәҷы, хәҷы-хәҷы уигьы ҟалоит. Абри нас уажәы асервис анысҳәо, ҳаналацәажәо, нас, аҳәаанырцә инхо арахь Аԥсны иаҭаауа, нас хымԥада зегь раԥхьаӡа иргылан ҳара ҳԥсабароуп ихызхуа, ҳара ҳекологиа, аха ара ишахәҭоу аҭагылазаашьақәа аԥсшьаразын ианырмоулак, уи ҳара ҳауп изԥырхагоу, ҳара ҳимиџь ауп изԥырхагоу. Уажә иаҳҳәап, адунеи аҿы зегь раасҭа аԥсшьацәа зҭаауа атәыланы иԥхьаӡоуп Франциа. Ара атуристтә бизнес аҟынтә аҳәынҭқарратә биуџьет 56 миллиард аҟара аланагалоит, нас, уи урҭ ҳара ҳазрацлабуам, аха исҳәарц исҭаху убра, нас егьырҭ атәылақәа рҟын еиԥш, даара игәцараркуеит абри асервис. Хылаԥшра арҭоит убри атәылаҿын абри аусхк амаҵ азызуа ауаа рааӡара. Абри зегь ҳәаны, сара сыззааиуа, Асҭамыр, шәара шәахь исымоуп азҵаара, абри атуристтә бизнес амаҵ азызуа ауаа разыҟаҵара аус ҳтәылаҿы иабанӡеиҿкаау, ауниверситети шәареи шәеимадоума, нас уи аушьҭымҭацәа ианалгалак, иаҳҳәап, дара рзанааҭ ала, раԥхьа апрактика иахысуазар акәхап, убри иахысыртә еиԥш алшарақәа абанӡа рымоу? Ари азҵаара еиқәшәыргылаз иацгьы ицәырҵызоуп, уаҵәгьы ицәырҵуа зҵаароуп. Иахьатәи аамҭазы аҳан ҳара аминистрраҿы аус ахаҳәуа, абарҭ аԥсшьарҭа ҩнқәа змоу ирзаҳашьҭит ашәҟәқәа, иаҳҳәап, асиақәа ҟаҵаны ирымоу апроблемақәа, иаҳҳәозар, вакантные места, свободные ҳәа урысшәа уҳәозар, ирымоу, нас, уи официантума, горничныйцәа ҳәа изышьҭоу, абри иаҭаху аԥсшьарҭа ҩнқәа рҿы ирыгу-ирыбзоу, нас, иахьатәи аамҭазы аҳан аҿар адаҳҳәалара азы аҳан уи аганахьала. Хҩык иаҳзаарышьҭит абарҭ еихагылоу, ирыгу, ирҭаху аспециалистцәа. Егьырҭ иахьа нас 200 иреиҳаны Аԥсны иҟоуп аԥсшьарҭа ҩнқәа. Излеилаҳкааз ала, ҳара ҳтәала, иахьатәиала кадрла ҳаиқәшәаны ҳаҟоуп. Ҳара уигьы апрограмма зыҟаҳҵо уи ауп, нас, аинформациа еидаҳкылар, нас, ихырзеиԥшу ауаа ихҭалоу абри официалтә портал ҳәа иҟоу атуризм аганаҿ, убра аинформациа ҳасабла икыдаҳҵар ҳҭахуп аинтернет аҿы. Ауаҩы дҭаланы, нас ауалафахәы иҟоу, аҭыԥ ахьыҟоу, ирырҭо аҭагылазаашьақәа зеиԥшроу, егьиу, убри аганахьла. Уи, нас, напы ҳаркит, аус ҳауеит уи аганахьла, сынтәа иҵегьы аспециалистцәа аус зуа аминистрраҿы еидыркылоит аинформациа. Убри аинформациа анеидаҳкылак аамышьҭахь ҳара ҳгәы иҭоуп абыржәы аԥхынра аамҭазы аҳан аминистр образования иҳамоу иареи ҳаидтәаланы, абарҭ Аԥсны иҟоу, Аԥснытәи аҳәынҭқарра университет мацара акәымкәа, егьырҭгьы ирылшо акурсқәа хыртны, иҳагу-иҳабзоу аспециалистцәа азыҟаҵара. Аха сынтәа ҳәынҭқарра программала иҟаҵан, иӡбан, ишьақәырӷәӷәан Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы абри аекскурсоводцәа аус зур зҭаху Аԥсны акурсқәа иахысразаан. Убасгьы Гагра абри аколлеџь аҿы еиҿкаан, Кьахьыр-иԥа ҳәа изышьҭоу, убри аҩыза акурсқәа еиҿкааны иҟан, убрагьы 100-ҩык инареиҳаны иахысит, абрагьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иахысуеит. Ҳгәы иҭоуп октиабр мза инаркны убри еиԥш иҟоу акурсқәа иҵегьы аԥҵара. Уи адагьы, нас, аекскурсоводцәа рымацарада иахьа Аԥсны атуризм ахқәа рацәахеит, убарҭ амаҵ азызуа, иадаҳкылаша ҳажәлар иқәынхо раԥхьа инаргыланы, убарҭ аҭагылазаашьа рзаԥаҳҵаратәы апрограммақәа ҳарҿуп, иҵегьы ԥхьаҟа аус адаҳулап ҳәа ҳаҿуп. Егьи уҳәозар, нас, шәа шәызлацәажәо уажәы Франциатәи егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа, урҭ ирылшо рацәоуп, аҳарџьгьы ихнырҵо рымоуп. Ҳара иахьатәи аамҭазы аҳан хәҷык, нас, ҳбиуџьетгьы изеиԥшроу ҳдыруеит, иҳалшо хәҷала алагара ҳаҿуп, аҟаҵара ҳаҿуп. Абра, нас, Миџьыҭ-иԥагьы иҳәеит изҿу иахьатәи аамҭазы аҳан, иара Риҵа ихаҵанакуа Афонтәи аҳаԥы, убрагьы аҿар рыдкыланы аусура иаҿуп. Абра, нас, иара Риҵа уажә иаҳгозар лымкаала, убра иҟоуп ашьха иадҳәалоу аныҟәарақәа ирызку амҩахәасҭақәа. Убарҭгьы иҵегьы ибзианы иҟаҵатәуп, уигьы аԥара аҭахуп, иахьа ихадоу ҳәа иаҿуп дара. Уи адагьы, нас, убра имҩаԥызго аҷкәынцәа убарҭгьы ҳааӡароуп, ари абеиара иҳамоу пату ақәҳамҵар, ԥхьаҟа иаҳзыгаӡом. Егьыс, нас, асасдкылара ҳҳәозар, ҳара аԥсуаа, нас, сара сеиҳабацәа тәоуп, ирдыруеит, ҳаҩны данааилак асас лымкаала пату иқәҳҵоит. Аха абри аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳан абри иаҳзеиԥшу аҭыԥқәа рҿы асас пату иқәҵара хәҷык иаҳцәыуадаҩхазар ҟалап. Аха ас иҟоу апроблемақәа шәаргьы ижәбоит, ҳаргьы иаҳбоит, аха иҟоуп ауаа знапалақәа абизнес, атурист бизнес зыҩаӡара шьҭызхуа, иазҿлымҳау, абри згәы аҿы иааганы, зхаҿы иааганы, аҽариашара иаҿу, урҭ иаҳбаратәы анцәа иџьшьоуп, иахьа иҳамоуп, урҭ асасааирҭақәа ҳҳәозар, акрыфарҭақәа ҳҳәозар, иара егьырҭ, нас, аԥсшьаҩы имашьына ахьаанижьуа аҭыԥқәа аҟаҵара иаҿуп, ақалақь ахадацәагьы убригьы аус адырулоит, зныкымкәа ҩынтәгьы ҳаидтәалахьеит, иара убасгьы апарламент аҩныҵҟа ҳтәаны ҳалацәажәеит абарҭ аспециалистцәа рзыҟаҵаразы аҳан, нас, абарҭ асиақәа ҟаҵатәуп, убри ҳаҿуп иахьатәи аамҭазы аҳан, ажәлар аинформациа хроу, нас ихсырԥшуп. Асасдкылара анышәҳәа, абри ҳасасцәа ирыдаҳгало аалыҵ, уажәы раԥхьа афатә ҳалацәажәап. Афатә уи ахәԥса ҳәаақәҵара зегьы уи атәы сҳәаӡом, уи иаҳҳәап, уи азын ахәаахәҭразы закәан ҳамаӡам, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа акыр рҿы ишыҟоу еиԥш, аха иара ахаҭабзиара, убри гәарҭома? Иаҳҳәап, уажәы Риҵоума, ма ҽа ҭыԥкоума, еицырдыруа аҭыԥ ԥшӡара, мамзаргьы аҭоурых ҵакы змоу аҭыԥ ааигәа-сигәа ирҭиуеит афатәы Аԥсны, Аԥснытәи аԥсуа иҩы ҳәа ахьӡҵаны, аԥсуа ацха ҳәа ахьӡҵаны, зынӡа зхаҭабзиара ҳаракым. Уи ҳаԥсуаа Аԥсны ахьӡгьы ланарҟәуеит. Убри гәарҭома, ишԥаҟоу, убри ахылаԥшра азҭода? Уажә ааигәагьы ирыдыркылан, ирҿыцны алагалақәа ҟаҵаны, аԥҟаԥҵәа, амаҵурақәа абра Аԥсны иҟоу, иаҳҳәозар, агәаҭара раԥхьа инаргыланы иҟазҵо, Аԥснытәи аминистрра агәабзиара иадҳәало иҳамоу, убра иҟоуп, урысшәала иҳәозар, санитарный врач ҳәа иҟоу и Госстандарт ҳәа иҳамоу, убарҭ игәарҭоит. Сынтәагьы аԥҟаԥҵәа иҳадаҳкылаз убра иарбоуп ишгәарҭаша, иангәарҭаша аамҭа анҵаны, абыржәы аԥхынра иҳазҭало амшқәа, аԥхынра игәарҭалоит, ҳаргьы ҳхы алаҳархәуеит, иара уажәы ааигәагьы Риҵатәи аиҩхаа, Бзыԥтәи аиҩхаа аганахьала убрахь ҳанбжьала, иаҳбеит, иахьа, иаҳҳәозар, аԥсшьацәа хнарго, уи афатәгьы аалыҵ гәаҭатәуп раԥхьа инаргыланы, аха уа аалыҵ ихнеиуа ихырбо, уа инеиаанӡа игәаҭатәуп амашьына ахьаанҿасуа, дахьаангыло, аԥсшьаҩы дахьгылаша, дахьтәаша, абарҭ аҭыԥқәагьы хәҷык нас иаҳгәамԥхакәа ыҟоуп, убра нас ахылаԥшра азҭо убарҭгьы раҳҳәеит, иҵегь лымкаала иазнеирц азы аҳан, абри еиԥш иҟоу амероприатиақәа иҵегьы иҳарӷәӷәоит, иҵегьы ҳхшыҩ лаҵаны, ҳамчқәа илаҵаны, ԥхьаҟа ҳазнеироуп ҳус. Ус аныҟаҳамҵа, абри ишышәҳәаз еиԥш, нас, уаҵәтәи амш азы аҳан Аԥсны иадкылоу аалыҵк аӡәы џьарак ибаргьы, ма ааигәара днеиӡом, ари идыркылаз акәу џьышьаны, иаргьы нас, убри заалыҵ бзиоугьы, баша, ишаҳҳәо еиԥш, иԥхасҭаҳтәуеит убри. Иашоуп. Кыр ацышәҵар шәҭахым? Бызҵаара иҟабҵаз инацҵарц сҭахын хәҷык ари Афонтәи аҳаԥы аҟны, нас ҳара ҳусушьа убри аганахьала, асервис аганахьала. Нас еиҳараӡак ҳарҭ сфера обслуживания ҳәа изырҳәоуп ҳазҿу. Уажә ҿыцк ҳазцәыргаӡом аҳаԥы, иара ишыҟоу, аԥшӡара, егьи зегьы иара микроклимат иамоуп, убри еиҳараӡак ҳарҭ ҳадҳәалоуп абри ҳус зегьы иԥхасҭаҳамтәырц азыҳәан. Избан акәзар, нас, аекологический мониторингқәа ҳамоуп, аппаратура иахәҭоу аахәаны иҳамоуп, ауниверситетгьы ҳаргьы адоговорқәа ҳабжьоуп, астудентцәа роума, дара апрофессорцәа роума иаауеит, иахәҭоу температурный режим аума, реперный мониторинг ҳәа иаауп. Убри зегь ҳазгәарҭоит. Ари аекскурсоводцәа рганахьала акәзар, еиҳараӡак нас ҳаԥсшьацәа ирыдхало аус рыцызуа ҳаекскурсоводцәа роуп аҩныҵҟа аҳаԥы аҟны изго ирзеиҭазҳәо. Даара иаҟәыҵны абри, нас аопыт уҳәозар измоу роуп, ҿыц аҿар иҳадҳкылогьы, вот иахьа агәаԥхара иауны дааины уаҵәы дҳадҳкыло уаҩы изыҟаӡам. Иаҳгәаԥхаз, дыҷкәыноума, дыӡӷабума, иахьа ҩымз-хымз иҽазыҟаиҵоит, нас акастинг ҳәа иҳамоуп, убас хҩык-ԥшьҩык рҽазыҟарҵалак, иреиӷьу аӡәык-ҩыџьак алхны, ажәытә иҳамоу нас аусуцәа ирыдаҳҵоит, убас ҳахылаԥшуеит убри амомент. Егьыс иаауп ирацәаӡаны, нас апроблемақәа уажәы сервис аганахьала, астоианка ҿыц, шьҭа ҩышықәса раахышьҭи аус ауеит, иҳамаз ҳазхаӡомызт, иацҵаны ақалақьгьы ҳаргьы ԥарала ҳаилаланы еицыҟаҳҵаз астоианка ыҟоуп. Иахьатәи амш азыҳәан 2000 метра аперилақәа аҩныҵҟа аҳаԥы аҟны аԥсахра ҳаҿуп. Ирацәоуп аус иҟаҳҵо, иҟаҳҵараны иҟоу аҵкьысгьы ирацәоуп. Апоезд ҿыц уи усгьы ҳалацәажәахьеит шьҭа. Ҵыԥхцәа аахышьҭа иҳамоу даара иргәаԥхоит, ҳаԥшьацәа изаауа оумашәа ирбоит. Знык ҩынтә иаахьоугьы ыҟоуп, абыржә инаалак, иҭарак, ианырбалак апоезд ҿыц даараӡа оумашәа ирбоит, ари аҩыза ҳа ҳақәымтәаӡац, ари ԥахьатәи еиԥш аҵкьыс маҷ еиӷьума, ҳабасгьы нас. Ргәахәарақәа рҳәоит. Ҳасасдкылара атәы ҳаналацәажәо, курорттә арҿиара атәы ҳаналацәажәо, нас хымԥада зегь раԥхьаӡа иргыланы аԥара аҳәынҭқарра иаланагало, уи еилкаауп, уи бзиоуп, аха иара убасгьы хықәкыс иҳамазароуп, иҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит ҳкультура аӡыргара. Иабанӡаӡыраҳго атәым милаҭқәа рҿаԥхьа ҳтәыла иаҭаауа, ҳара ҳкультура убри аҟын аҭагылазаашьа, абри азҵаараҿы аҭагылазаашьа шԥаҟоу, иҵегьы ирҽеитәӡами? Шәгәы ишԥаанаго, шәара ишәҳәар шәылшоит? Абра шәалацәажәон уажәы, нас, абри, ара аҩқәа ирҭиуа, аҵх ирҭиуа, ауатка ирҭиуа, зеиԥшрагьы ҳаныз. Убри ауми иара акультурагьы убра ицәырҵуеит иара. Ара, нас, асанепидстанциа ҳәа иҳәеит, егьи ахьӡи, госстандарти, ара аслужбақәа рызегьы абри аус аҿы аус руазароуп. Хымԥада. Аналогови руазароуп, егьи по туризму, егьи рызегьы еимадазароуп убра. Избанзар, иахьа иашаҵәҟьаны уахь, вот, абри, нас, ари Афон имариоуп, егьи, нас, уи аганахьала иаҳа, нас, рылаԥш иҵашәаӡом арахь. Ҳа ҳашҟа убжьалар, иахьабалак, нас, ирацәоуп даараӡа аҩы, ауатка, ацха. Иҟоуп ицқьақәоу. Уи ҳәарада, иахьа сынҭагылангьы сқәоит изыҟоу, хьыӡҳәалагьы сҳәоит, џьоукы рҿы икаамиҭхеит. Ари ԥыҭҩык ирдыруеит иара ари изкаамиҭқәоу. Аха изырымбои убри гәазҭаша? Ирбақәахьеит, егьихьеит, аха инавс-аавсит, егьи, сыздыруам, аумқәа ҟарҵа, усшәа. Уи аслужба дара изыҳәатәу, уи авопрос заҭатәу урҭ ирыҭатәуп. Ҳаи, иҳабҭеит, ҳа Хымԥада, уи сара, нас, уи акомментари азызуеит ҳәа шәара иахықәкыла уи азҵаара Аиеи, шәыцысҵатәуп. Егьыс, нас, вот, убри ала уалагаратә иҟоуп ҳкультура, абри ҳарҭ, нас, ҳазбарыз ныҟәо. Абри иахьа дааит иара, уи снахьынтәгьы дааит, нас, абри изакәлакгьы дырцәҳәны даусыжьындаз ҳәа. Уи иара иламысдароуп, ус иҟаӡамызт ԥахьа, ажәытә ҳҳәоит, аха уажәшьҭа, нас, при советской власти иаҳҳәон, иаҳа хәыҷык усҟан аламыс иаҳа иҟан, иахьа аасҭа. Хәыҷы-хәыҷых, нас, абри ԥахьа ишәҳәоз абра абарҭ, нас, ахәыҷқәа ашкол аҿоума, ауниверситет аҿоума, егьиума, абри атуризм аганахьала аус зураны иҟоу, егьиу убарҭ, дырҵарагьы, убрагьы иара дырҵара ҳәа узҿу иусузар, иара убри ацхагьы зҭиуа, иқәа зҭиуагьы убарҭгьы ак дырҵатәуп акәымзар. Ма идырҵатәуп, ма иаҟәыхтәуп, убасоуп акәымзар. Егьыс, амала, аиашаҵәҟьаны иахьа ацха, шамахамзар, ацха цқьа аухәар уҭахозар абжәы Риҵа аҩхааҿы машьына хгылам унеир, ацха цқьоуп, ани амашьынақәа рцәаны ихгылоу. Виталий Меджид-иԥа, абра иацҵа сҭахуп, нас, абри, нас, аҵыхәтәантәи 20 шықәса рыла ицәырҵыз, иҳазцәырҵыз апроблемақәа роуп. Азакәангьы 2005 шықәса рзын, нас, иҳадкыланы иҳамоу атуризм аганахьала, уа иҵегь алагалақәа аҭахуп, иара азакәан ҿыцгьы абыржәы аҩныҵҟа аус ахаҳуа ҳадтәалоуп, игәаҳҭоит, абри еиԥш иаҳҳәаз аҵкыс, уигьы экскурсионный обиект ҳаиԥхьаӡоуп. Обиект показа ҳаиԥхьаӡоуп. Ишышәҳәаз еиԥш, убрагьы аус зуа, нас, ииҳәаша аԥсуа чеиџьыкоуп, нас, уигьы аҵх жәытәнатә аахыс ҳабдуцәа ирыман, рчысхқәа акәын. Иахьатәи аамҭазыҳан ус ҳнапҭасны аԥшьаҩгьы инеидаҳкылар ҟалаӡом, аус адаҳулароуп. Ара, нас, 20 шықәса рыла, нас, изгәарымҭа ишәҳәоит, нас, иахьатәи аамҭазыҳан ҳара мап ҳҳәаӡом, ҳажәлар роуп знапы алаку, аус руроуп. Аха аӡәгьы имҭиааит, иҟаимҵааит ҳамҳәаӡеит, аха ирҭиуа цқьазароуп, убригьы ахылаԥшра, игәасҭаша, игәеиҭароуп, уи изгәасҭаша раԥхьа нас иргыланы иара саргьы аус ахызуеит, уи ус иаанҳажьып ҳәа ҳгәы иҭаӡам. Асҭамыр, акгьы убри ҳазҵаара инацҵаны, абри ҳмилаҭ иазку аинформациа иаҭаауа асасцәа иабанӡарызнаҳго, ҳҭоурых, ҳкультура абанӡаӡыраҳго, убри аус аганахь ала нас иҟашәҵои, ирыдаҳгало асувенирқәа роума, егьирахь нас еиуеиԥшым аҭыԥантәи аҟазацәа иҟарҵо, амилаҭтә тематика иадҳәало анапкымҭақәа роума, убри шәахылаԥшуама, убри шԥаҟоу? Нас ара егьи азҵаарагьы иқәшәыргылаз акультура иазкны ауп ишәҳәаз. Уажәы ара нас Виталий Меџьид-иԥа исҳәар сҭахуп уи аганахьала иҟарҵо ҳәа абарҭ. Уажәы Афонтәи аҳаԥаҿы иаҳгозар, аҩныҵҟа мышкы алхны ирымоуп, ҳаԥсуа капелла иалоу ашәақәа рҳәоит. Ҵыԥх Аԥснытәи абираҟ иҳамоу, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә бираҟ амш аныҟаз, Риҵа еиҿкаан, хадарала еиҿыркааит, ирзеиԥшу аԥшьаҩцәа неины ҳаԥсуа шәақәа рбаратәы, ҳаԥсуа кәашарақәа рбаратәы ансамбльқәа адҳәалан иҟан. Иара убасгьы нас акультура иадҳәалоу знапы алаку ауаа, убарҭ Пицунда ихаҵанаку, егьырҭ аԥсшьарҭа ҩнқәа ихаҵанаку, аԥхынра мшқәа аниасуа, убра ирзеиҿыркаауеит ацәыргақәҵақәа, нас афишақәа уҳәа егьи нас иахнеиша, уажә Пицунда иара акурорт ааҳгозар, уи ирымоуп иаарту, иарку, нас аԥшьаҩцәа ахнеиуа. Аха иҵегь араионқәа рҿы, убригьы нас лагала ҳасабла иаҳҳәахьеит, нас, иахьатәи нас еиҭа сазыхынҳәуеит, аԥара аганахьала хәыҷык нас ҳкәадоуп, иаҳзеиԥшу 1500-ҩык рҟынӡа аҭыԥқәа, урысшәа уҳәозар, открытые сценические площадки ҳәа, нас, ҳартистцәа хнеины ихыкәашо, ашәақәа хырҳәаша. Егьи ишәҳәо аганахьала, нас, аԥсуа шәақәагьы, уи ҳаргьы ҳҭахуп. Иахьа асасааирҭақәа рҿы, нас, ма иара аԥшаҳәақәа рҿы, нас, шьыжьымҭан радиофикациақәа ҟаҵаны, аԥсуа шәақәа раҳаразыҳан, нас аӡыргара, иахьатәи аамҭазыҳан, уажә зыԥсы зшьо Аҟәа, уажә Афон иҟоу аҭагылазаашьа иҳәаразыҳан, Очамчыра иҟоу иҳәаразыҳан, нас Гагра имҩаԥысуа. Убри аганахьлагьы апрограмма ҳадкыланы иҟоуп, абри атуристтә информационный центр ҳәа изышьҭоу. Уа асиақәа ҟаҵатәуп, уи нас иахьа унадхаланы иҟоуҵо ус акәӡам. Егьыс иахьатәи аамҭазыҳан ҳара ҳҭоурых зҳәо иҳамоу атәы ҳазлацәажәо, нас, иахьа ижәдыруеит, ажәларқәа зегьы аинтернет рхы иадырхәоит, иҟоуп Аԥснытәи ирзеиԥшу официалтә саит изышьҭоу Абхазиа Тревел ҳәа. Абри еиԥш иҟоугьы акалендарқәа ҟаҳҵеит, Москва 2000 рхыԥхьаӡара аҟынӡа ҟаҵаны иаҳшеит, абра нас иануп абри асаит ихҭало, абри еиԥш иҟоу ажурналқәа ҟаҳҵеит, нас асасцәа иаҳзааиуа ара иҟоума, уахь иҟоума, нас, арҭ атуроператорцәа роума ираҳҭеит, нас абыржәы аҩыза аԥхынра мшқәа рзыҳан нас аҽазыҟаҵарақәа ахынӡацоз, Шәача иҟоу атуристтә экскурсионные фирмақәа ҳәа изышьҭоу, убарҭ рхаҭарнакцәа ааит, ара ацхыраара ҳарҭеит Риҵа аиҳабыра, ара Афонтәи аҳаԥы, убарҭ иҭаланы ирбеит, нас аинформациа иашаны, егьырҭ нас иҳамоу абаҟақәа егьи ихынӡаҳалшоз инаҳгеит, идҳарбеит, аҳәара ҳаҿуп, нас иҵегь иҟаҵатәу рацәоуп. Аԥсны иаҭаауа атуристцәа, ара зыԥсы зшьо, амедицинатә цхыраара хәыда-ԥсада ирыдаҳгалартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоума иахьа? Иахьатәи аамҭазыҳан аминистр агәабзиара иазку аганахьала иҟоу имҩаԥигеит аиԥыларақәа. Урыстәыла иҟоуп абри астрахование ҳәа изышьҭоу ирзеиԥшу, нас ауаҩы Урыстәыла иқәынхо, џьара игәы иҭазар, тәым ҳәынҭқарра дцозар, астраховой полис ҟаиҵароуп. Уи астраховой полис 2 миллионк рҟынӡа иазынаԥшуа иҟалоит, аха уи 2 миллионк ракәӡам ишәо. Иаҳҳәап, 10 мшы иԥсы ишьозар, 400 мааҭ роуп ишәо. Убарҭ астраховой компаниақәа иҟоу, Аԥсны амедучреждениақәа иҳамоу дареи аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵоит, нас аԥшьаҩы абра иԥсы анишьо, акы ихьма, егьима, абни Урыстәыла иҟоу астраховой компаниа, ассистанс компаниа ҳәагьы изышьҭоу абра Аԥсны иҟоу, еимаданы, нас, ахәшәтәырҭаҿы даннеилак, ахәқәа шьақәырӷәӷәаны иҟаҵоуп, ацхыраара ирҭарзыҳан. Егьыс нас, ишыжәдыруа еиԥш, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿгьы актәи, ишԥарҳәо, нас, ацхыраара, уи хәыда-ԥсадоуп, нас, хымш-ԥшьымш, 10 мшы роума, нас, ауаҩы ҳҳақьымцәа рыгәра игозар, нас, ара даангылозар, нас, ҳҳақьымцәагьы, егьырҭ аҳақьымцәа халгаз, Урыстәыла иахалгаз, убри азы аҭагылазаашьа аԥҵаны иҟоуп иахьатәи аамҭазы. Урыстәыла аҟынтәи иаауа аԥшьара абрахь, аԥшьарақәа мшқәа инеины, убра рыҽҭарыҩуеит, астраховой полис ҳәа изышьҭоу рырҭоит. Уи астраховой полис абра иҳамоу аус ауоит. Анаҩстәи сызҵаара, шәара нас шәыхҩыкгьы аҭак ҟашәҵар шәылшоит, абри акультура хымҩаԥгашьа ҳаналацәажәо, нас изныкымкәа ҳауаажәлар рҟны џьоукы ақәыӡбоит, џьоукы ус нас иаҳа еилкаарыла иазнеиуагьы ыҟоуп, аха еиҳараӡаҩыкгьы аԥсуаа ақәыӡбоит зны-зынла аԥсшьацәа рхымҩаԥгашьа, еиҳарак рҽеилаҳәашьа. Уи ҳәаа ақәызҵо қәҵарак, зны закәанк адкыларагьы иалацәажәан, аха ус иаанхеит. Абри шәара шәгәанала ишԥазнеитәу абри азҵаара? Ус рхы иоуҳажьыр ауоу, мамзаргьы џьара нас, мамзаргьы административтә меразаргьы ак ҳадаҳкылару? Административтә меразаргьы ҳадаҳкылар иахьа, амала уи макьана хәҷык изаацәоуп. Аха иара ҳауаажәларгьы, нас иара избақәогьы, нас уи абас ианаарҿаҳаҵәҟьогьы, ҽеикгьы рарҳәаӡом даргьы, нас ираҳауеит изахәҭоу еиԥшгьы, нас еилызкаақәо рацәоуп, убри иҳаиӷьуп макьана, ус иацәҳаршәо, ҳаргәҭасуагьы иахьа усҟан анцәа изыҳәара ҳаҟаӡам. Убри аҿынтәи хәҷык макьана рыгәшәымшә ҳәалатәуп акәымзар. Егьыс амала ас аҭыԥқәа рҿгьы ирарҳәоит, зынӡакҵәҟьа ус ма џьара шамахамзар харԥсак иаҳбаӡом. Дыршәалатәума шәгәанала, Мирон Михаил? Уи жәамш рыла ара аԥсшьаҩы дааны ҳарҭ даҳзыбжьаӡом. Уи иара именталитет хазуп, иара икультура хазуп, раԥхьаӡа ҳара ҳалаганы ҳара ҳкультура, ҳара ҳаԥсуара, ҳара ҳтәы ҳацныҟәар, ҳазныҟәар иаҳа имариахоит ҳәа сгәы иаанагоит, убри апроблемагьы нас иҟамлар ҟалап. Ҳара ҳхала иҵегьы еиӷьны аԥсуаҵас ҳхы ҳахылаԥшуа ҳалагар, убри апроблема усҟаара иахьӡи абас, абри иахьа ҳазлацәажәо еиԥш иӷәӷәаны иқәгылаӡом. Иуҿыԥшуа иалагоит. Избан акәзар, хәҷык абри нас иара злаҟоу ала хәҷык инацҵаны ҳцәажәошәа сгәы ибоит сара. Амала нас аиашаҵәҟьа азыҳәан иҟоуп аҳәынҭқаррақәа рҿгьы акурортни зонақәагьы, нас уажә арҭ иаҳзаауа, ҳарҭ уажәы исҳәахьеит, рменталитет, ркультура ихазуп, аха урҭ азакәан иаҳа изыӡырҩуеит дара. Нас абра ишышәҳәаз еиԥш, уи аԥхьаҟа абри администрациа аҭыԥантәи аизаралоума, абас ԥҟарақәак ҟаҵазар ҟалоит, нас мамзар адыргаҵас абас нас атрафаретқәа хәшәуп. Убриоуп ихадоу, иҟаҵатәу. Шәыҳәоит, иҟалозар, абрахь нас шәҽеилыхны шәымныҟәан агьи нҳа нас ианҵазар, иара азакәан ыҟамзаргьы знык инаԥхьар иҟарымҵап ҳәа сгәы иаанагоит сара. Иҟазымҵо рацәахоит. Азакәан аҿы иарбоуп, абри атуризм аганаҿы азакәан иҳамоу, ауаԥшьҩы иаҭаауа аҭыԥантәи азакәанқәа, ҳқьабзқәа, ҳҵасқәа пату шрықәиҵаша, ҳара иҟаҳҵар ҳахәҭоу, нас абри аинформациа аганахьла ираҳҳәо, агьыс азакәан ҳадкыланы иахьа ихымҩаԥгашьа иашам ҳәа днаганы ԥарак имаҳхо, уҩыза аҭагылазаашьа ҳара иаԥаҳҵар ҟалаӡом. Сызгәаанагарагьы сҳәоит, абра Мирон Михал-иԥа ишиҳәаз еиԥш, амшын аганахьла убра иҟазароуп астендқәа, аинформациа аганахьла, нас иара агьырҭ ақалақь амҩадуқәа рҿы убрагьы ухнеины ухаԥхьаша, ауаҩы нас иара ихаҿы иааганы иҳәароуп, иҟаиҵароуп, агьыс нас уажәы шәа ижәдыруеит, нас уажәы аԥара имырхуа иалагар, уи даҽак ахылҿиаауеит, уи даҽа ганк ахь ҳагар ҟалоит, убри азыҳәан хәҷык ишәаны, изаны, зегьы гәаҭаны иҟаҳҵароуп. Уи зегьы нас еилазгогьы дҟалоит, пату ақәызҵогьы дҟалоит, уи азыҳәаноуп нас изыҟоу абри амаҵ зуа, убарҭ ирҳәалароуп, иҟарҵалароуп, убранӡа инаҳгароуп. Аԥсшьацәа ршәарҭадара иахылаԥшуа, нас ирыҵамӷьычырц, ирықәымларц, идмырҳәырц, уи азинхьчаратә маҵзурақәа ыҟоуп, аха абри нас амашәыр ҟамларц азыҳәан ҵыԥх амашәырқәа зныкымкәа, ҩынтәымкәа аҭыԥ рыман, зегьы ижәдыруеит, ауаа аҭахеит машәырла, абри аиқәырхаратә маҵзурақәа ирыхәҭоу маҭәахәыла еибыҭоума? Убри шԥаҟоу? Ҵыԥх иашаны фактк ыҟан, уи авариа ҟалеит, авариа аамышьҭахь. Нас Гаграгьы иӡааҟәрылеит амшын. Гаграгьы иӡааҟәрылеит, уи аӡааҟәрылара еиҳарак иҟазҵо рыжәтә мыждоуп. Дара уажә иааԥҵәаны иаҳҳәозар, ара нас уамак ираҳаргьы ҳҭахым, аха абарҭ изыхьқәаз рызегьы имжәкәа аӡәы имыхьӡеит иара. Иҳамоуп абри аинспекциа аӡаганахьла, нас ара Витали Меджит-иԥа иҳәеит, иҟоуп, 11-ҩык инарзынаԥшуа ҵыԥх аӡы иагеит, ишиҳәаз еиԥш, хәҷык арыжәтә аганахьла, уигьы нас абри аинформациатә центрқәа ҳазҿыз убрагьы ианҵатәуп, арыжәтә ыжәны амшын уҭалар шыҟамло, нас ижәдыруеит, амрагьы ицәиалоит, ҟалоит, агьыс, астатистика ааҳгозар, ҵыԥхтәи, ҵыԥхцәатәи ҳарԥшуазар, ҵыԥхагьы имаҷын, нас уи, нас ҳаҽхәаратәы уажәы иҟаӡам, агьыс, нас амшын аганахьла ихаҵанаку. Абри аҟәшақәа ахыҟарҵо убра иҟазароуп абарҭ аспасательцәа. Урҭ аспасательцәа зыҟасҵо дара роуп, абри амшын, нас абжәы акурорт сезон ҳамҳәеи, нас аԥхынра маи инаркны октиабр аҟынӡа, убрагьы аҵаҟа иҟоу, нас игәаҭатәуп абри амшқәа аныцәгьахо аамышьҭахь, нас џьара мҿык аанагоит, егьиуит, нас нас ари уажәы, нас агидроциклқәа рҳәоит, нас арҭ алодка ахәыҷқәа егьирла, нас убарҭгьы азонақәа аҳәара ҳаҿуп, ақалақь ахадацәагьы иҟарҵоит, иҵегь аиҿкаарақәа аҭахуп, ара аҳәара аҭахӡам, иҵегь еиқәыршәатәуп. Очамчыра араион аҟны акурорттә усхк еиҭашьақәыргылазар, ареабилитациа зузар, хымԥада, нас абиуџьет ицәгьамкәа аԥара аланагалар ҟалон. Убри ԥеиԥшс иамои Очамчыра араион, иахьа ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Иахьатәи аамҭазы аан аԥсшьарҭа ҩнқәа Очамчыра ҩба роуп иҟоу. Нас ара еиҭах исҳәоит сара. Уажә ааигәа Аԥсны Ахада даҭааит ақыҭа Отаԥ. Уа иаартын аҩбатәи аҳаԥы. Уҭаԥ ахы ҳаизышьҭоу, нас 2010 шықәса инаркны Абрыскьыл ҳаԥы нас иҟоу убри аус ауеит. Уи адагьы абыржәы, ишыжәдыруа еиԥш, убра аӡырԥхақәа рацәоуп. Кындыхтәи источник ҳәа урысшәа уҳәозар, нас убра ицоит аԥсшьацәа, ҳаҽхәаратәгьы иаҳҳәар ҟалоит, абри аӡынра иаҳхысыз аамҭазы аан, хԥа-ԥшьба автобус Шәачантә иааны, ҽнак лымкаала иалхны, убра иааны, абри аӡыԥхақәа рыдыркылоит. Агьыс, нас иахьатәи аамҭазы аҳан абжәы иара Очамчыра аҟынтәи иаҳҭааны иҟан аҷкәынцәа, уажәы агәаҭарақәа цоит, абри асовет амчра аныҟаз, иара иҵегьы анациональный парк ҳахьӡами, убрагьы аҵлақәа еиҭарҳауаз, егьиуаз, абри Аԥсны, нас апарковый зонақәа иҳамоу, егьиу рызегьы аҵлақәа ахеиҭарҳауаз, Абнилос ҳәа изышьҭоу, убригьы екскурсионный обиект ҳасабла ихартыр ҳҭахуп. Нас убас акык-ҩбак ахартырагьы иҵегьы иаҭаауа рхыԥхьаӡара рацәахап, агьыс, апаломникцәа аҭаауеит, иара уи адагьы Гагра зыԥсы зшьо, нас абри ирыдыркылоит убра аԥсуа уахәамақәа, нас ари ҳара иҳамоу уажәы Афонтәи ауахәама ааҳгозар, уи нас иаҳдыруа усуп, ҭоурыхуп, аурысцәа идыргылазоуп, аурысцәа монахцәа идыргылазоуп, Грециа иқәынхоз. Ари ҳара ҳаԥсуаа идыргылаз, аригьы уҽхәаратәы иҟоуп, уи идурбаратәы иҟоуп, ирацәоуп, уи аганахьла убас иҟоуп. Агьыс нас аԥсшьарҭа ҩнқәа ҳара агәыӷра ҳамоуп, нас иара уажәы аполитика аганахьла иаҳҳәозаргьы, развитие туризма ҳашьҭазар, лымкаала абри Очамчыра араион иалкааны иҳамоуп. Избан акәзар, абарҭ аӡырԥхақәа рацәоуп, нас 140 хыԥхьаӡара ыҟоуп рҳәеит, убарҭ 40 процент рҟынӡа иԥхоу ҳәа иԥхьаӡоу, абарҭ Очамчыра араион аганахьоуп ихалоу. Убарҭ ҟалар, иҵегьы аҿиара ҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Агьыс иаҳгозар иахьа, нас уажәы аналогқәа ртәы ҳалацәажәозар, уа зегь реиҳа имаҷу, ишьқәырӷәӷәоу апроцентқәа ҳәа иҟоу абжәы Очамчыра араион аганахьла иадкылоуп, абарҭ нас ауаҭахқәа рызҭогьы иаҳҳәап, уажә 400 мааҭ ыҟазар, понижающий коэффициент уҳәозар урысшәала, Очамчыра араион аганахьла иадкыланы иҟоуп. Нас хәыҷык ажәларгьы иқәынхуа, нас ирымоуп абеиарақәа, нас абрагьы аҳәынҭқаррагьы абыржәы иахьа адгылара анаҭоит, абарҭ акредитқәа ирырҭо егьиу, абарҭ аԥсшьарҭа ҩын хәыҷқәа ҟазҵо егьиу, убри аганахьла аус ҳур, иҵегьы аекономикагьы аҽарҭбаап ҳәа сгәы иаанагоит Очамчыра араион аҟны. Аналитикцәа ишазгәарҭо ала, 2020 шықәса рзы жәларбжьаратәи атуристцәа рхыԥхьаӡара миллиардки бжаки рҟынӡа инеиуеит. Убри аан зегь раасҭа асасцәа здызкыло ҳәынҭқарраны ирыԥхьаӡоит Китай. Ҳара, ара знык ишысҳәаз еиԥш, урҭ атәыла дуқәа, зекономика шәҭуа, ҳа ҳазрацлабуам, аха ҳреитинг ашьҭыхра еснагь ҳҽазаҳшәалароуп. Акурорттә сезон Аԥсны ишымҩаԥысуа аамҭа иаҳнарбоит. Сара ари аусхк знапы алаку зегьы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Ҳасасцәа, иҭабуп ҳаиҿцәажәараз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри ала аефир хсыркәшоит, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.